ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. ޙަމްދާ ޝުކުރު ކުރަނީ ގަދަ ކީރިތިވަންތަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާ ކުރަނީ މި އުންމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަޔަށް. މި ޞަލަވާތާ ސަލާމުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އަހުރަވެތި އާލުންނާ ލޭފަވެތި ޞަޙާބީން ޝާމިލް ކުރަން. 37 ވަނަ ޤައުމީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ނަތީޖާ ފާޅުކުރުމާ، މާދަރީ ބަހުގެ ދުވަސް ފާހަގަކުރުމަށް ބޭއްވޭ މި ރަސްމިއްޔާތުގެ ޢިއްޒަތްތެރި ޝަރަފްވެރި މެހްމާން، މިނިސްޓްރީ އޮފް ފޮރިން އެފެއާސްގެ ޖޮއިންޓް ސެކްރެޓަރީ މަރިޔަމް މިދްފާ ނައީމް، މިނިސްޓަރ އޮފް އާޓްސް، ކަލްޗާ އެންޑް ހެރިޓޭޖް އަލްފާޟިލާ ޔުމްނާ މައުމޫން، ސްޓޭޓް މިނިސްޓަރ އަލްފާޟިލް މުޙައްމަދު ޠާރިޤް، ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ ރައީސް ޑޮކްޓަރ އަޝްރަފް ޢަބްދުއްރަޙީމް، ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ އެންމެހާ މެންބަރުންނާ އިސްވެރިން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޢިއްޒަތްތެރިން، އަދި ހަމައެއާއެކު ލޮބުވެތި ދަރިވަރުންނާ މުދައްރިސުންނާ ބެލެނިވެރިން، އަދި ދުރާގާތުން އަޑުއައްސަވަމުން އަދި ބައްލަވަމުން ގެންދަވާ އެންމެހާ ބޭފުޅުން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، މިފަދަ ފުރަމާނަޔާ ޤައުމިއްޔަތު ދައްކުވައިދޭ ރަސްމިއްޔާތެއްގައި ޤައުމީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގައި ބައިވެރިވި ދަރިވަރުންގެ ތެރެއިން އަޅުގަނޑަށް މި ފުރުޞަތު ދެއްވެވި ކަމަށްޓަކާ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ ރައީސް އަދި ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީގެ އެންމެހާ މެންބަރުންނާ އިސްވެރިންނަށް ނުހަނު އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދަންނަވަންތޯ؟ އަޅުގަނޑު އެންމެ ފުރަތަމަ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތެއްގަ، ކުއްލި މައުޟޫޢަށް ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތެއްގަ ބައިވެރިވިއިރު އަޅުގަނޑު ދިޔައީ ގްރޭޑް 6އެއްގަ ތަޢުލީމް ޙާޞިލް ކުރަމުން. ސްކޫލް ފެންވަރުގެ މުބާރާތެއްގަ ބައިވެރިވެ، އެ މުބާރާތުން އަޅުގަނޑަށް ލިބުނު ނަތީޖާގެ އެހީގަ ސިޓީ ފެންވަރުގެ މުބާރާތަކަށް ހޮވި، އެ މުބާރާތުން އަޅުގަނޑަށް ލިބުނު ކާމިޔާބީން އަޅުގަނޑަށް ދެނެގަނެވުނީ އަދި އިތުރު ހިތްވަރެއްކޮށްފިނަމަ އަޅުގަނޑަށް މި ފަންނުގަ ކުރިއަށް ދެވިދާނެކަން. އަޅުގަނޑުގެ ހިތުގަ މި ފަންނަށް އަދި ދިވެހި ބަހަށް އޮތް ލޯބި އުތުރި އަރައިގެން ދިޔައޭ ދެންނެވިޔަސް ދޮގަކަށް ނުވާނެ. މުސްތަޤްބަލަށްޓަކާ އަޅުގަނޑަށް ކުރެވުނީ ވަރަށްވެސް ފޮނި އުއްމީދުތަކެއް. އަޅުގަނޑަށް ފެނިގެން ދިޔައީ ވަރަށްވެސް ކުލަގަދަ ހުވަފެންތަކެއް. މި ފޮނި އުއްމީދުތައް ޙާޞިލްކޮށް، މި ކުލަގަދަ ހުވަފެންތަކުގަ ކުލަޖެއްސުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑު ބުރަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރިން. ސްކޫލް މުދައްރިސުންނާ އަޅުގަނޑުގެ އާއިލާ މީހުންގެ ފަރާތުން ލިބުނު އިރުޝާދުތަކަށް ތަބާވިން. ކުރީގަ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގަ ބައިވެރިވެފަ ތިބި ދަރިވަރުންގެ ތަޖުރިބާއިން އަޅުގަނޑު ޢިބުރަތްތަކާ ފިލާވަޅުތަކެއްވެސް ލިބިގަތިން. އަދި ހަމައެއާއެކު އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ މުނިފޫހިފިލުމާ، އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ އުފަލާ، އަމިއްލަ މަޖާ އަޅުގަނޑު ގުރުބާންކޮށްލީ އަޅުގަނޑު ޝައުގުވެރިކަން ހުރި ހުނަރެއް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑު މިއަދު މިތާ ހުއްޓިހުރެ ވާހަކަދެއްކުމުގެ ފުރުޞަތުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު ވި ގުރުބާނީއާ އަޅުގަނޑު ކުރި މަސައްކަތުގަ އަޅުގަނޑާއެކު ބައިވެރިވެދެއްވި އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށާ އަދި ވަކިން ޚާއްޞަކޮށް އަޅުގަނޑުގެ މަންމަޔާ ބައްޕަޔަށް އަޅުގަނޑުގެ ހިތުގެ އެންމެ ފުންމިނުން ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދަންނަވަންތޯ؟ އަޅުގަނޑަކީ ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލްގަ ކިޔަވަމުންދާ ފަޚުރުވެރި ދަރިވަރެއް. ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލަކީ އަޅުގަނޑު ފަދައިން އެތައް ސަތޭކަ ދަރިވަރުންނެއްގެ ތައުލީމީ ބިންގާ އަޅާ އެ ބިންގާ ވަރުގަދަކޮށްދިނުމަށްޓަކާ މަސައްކަތްކުރަމުންދާ ސްކޫލެއް. ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލްގަ ކިޔަވާ ކޮންމެ ދަރިވަރަކަށް އެތަކެއް ފަހި ފުރުޞަތުތަކެއް ހޯދާދެވޭ. ބައިނަލްއަޤްވާމީ، ޤައުމީ އަދި ސިޓީ ފެންވަރުގެ މުބާރާތްތަކުގަ ބައިވެރިވެ، އެ މުބާރާތްތަކުން ކާމިޔާބު ހޯދުމަކީ އަޅުގަނޑުގެ ސްކޫލް، އާދެ، ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލްގަ ބިނާވެފައިވާ ސަޤާފަތެއް. ރަށުން ބޭރަށް، އަތޮޅުން ބޭރަށް އަދި ކޮބައިތޯ ޤައުމުން ބޭރަށް ފޮނުވަން ޖެހުނު ކަމުގައިވިޔަސް އެ ފުރުޞަތުގެ ބޭނުން އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތުގައި ހިފާ މަންޒަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދޭ. އެހެންކަމުން މިއަދު އަޅުގަނޑު މިތާ ހުއްޓިހުރެ ވާހަކަދެއްކުމުގެ ފުރުޞަތު ފަހިކޮށްދިން ކަމަށްޓަކާ، މިއަދު އަޅުގަނޑު ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލްގެ ޕްރިންސިޕަލް ޙުސަން މުޞައްވިރަށާ އަދި އަޅުގަނޑަށް އެހީތެރިވެދެއްވި މުދައްރިސް ޞަފްވާން ޝަފީޤަށް އަދި އެހެނިހެން މުދައްރިސުންނަށްވެސް ނުހަނު އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދަންނަވަންތޯ؟ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މި ހުނަރަކީ މުސްތަޤްބަލުގައި، ކުރިމަގުގައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެތަކެއް ފައިދާތަކާ، އެތަކެއް މަންފާތަކެއް ކުރާނެ ހުނަރެއް. އެގޮތުން ބަލާނަމަ، މާދަމާ އަޅުގަނޑުމެން ކޮންމެ ދާއިރާއަކުން ކުރިއަށްދާން ބޭނުންވި ކަމުގައިވެސް މިފަދަ ހުނަރެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ކިބައިގައި އަށަގެންފައި ހުރުމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެތަކެއް ފަސޭހަތަކެއް، އެތަކެއް އެހީތަކެއް ލިބިގެންދާނެ. މާދަމާ އަޅުގަނޑުމެން ވިޔަފާރިވެރިންނަށް ވާން ބޭނުންނަމަ، ކަސްޓަމަރުންނާ މުއާމަލާތު ކުރަން އެނގިގެންދާނެ. މާދަމާ އަޅުގަނޑުމެން ޑޮކްޓަރުންނަށް ވާން ބޭނުންނަމަ، ބަލިމީހުންނާ ވެސް މުއާމަލާތު ކުރަން އެނގިގެންދާނެ. އަދި ކޮބައިތޯ މާދަމާ އަޅުގަނޑުމެން މުދައްރިސުންނަށް ވާން ބޭނުންނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ސްކޫލް ދަރިވަރުންނާ ވެސް މުއާމަލާތު ކުރަން އެނގިގެންދާނެ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިފަދަ ދާއިރާތަކުން ކުރިއަށް ދެވޭތީ އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ޖެހެނީ މިފަދަ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ސަބަބުން، ދިވެހި ބަހުގެ އެކަޑަމީން އިންތިޒާމީ ކުރާ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ވާހަކަދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރު ކުރިއަރާދޭ. އަދި ކޮބައިތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޯ މުޅި ދުނިޔެއަށް ހުޅުވިގެންދޭ. އަމިއްލަ ވަތަން، އަމިއްލަ ޤައުމު، އަދި އަމިއްލަ ފަސްގަނޑުގެ އެހާރާ މިހާރުގެ ވާހަކަތައް. ތާރީހުގެ ފަށްފުށްތަކުގައި އަޅުގަނޑުމެން ޤައުމަށްޓަކާ ގުރުބާންވި ބަތަލުންގެ ރަތް ލެއިންނާ ރަން އަކުރުން ލިޔެފައިވާ އެކި އެކި ވާހަކަތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގެންދަނީ މިފަދަ މުބާރާތްތަކަށް މައުލޫމާތު ހޯދުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ މަސައްކަތުގެ ސަބަބުން. އަދި ކޮބައިތޯ ބާރު ދުވެލީގައި ތަރައްގީއާ ތަހުޒީބާ ތަމައްދުނާ ކުރިމަތިލަމުންދާ މި ދުނިޔޭގެ އާދަތަކަށްވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ލޯ ހުޅުވާދެނީ މިފަދަ މުބާރާތްތަކުގެ ސަބަބުން. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން އޮތީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މައުލޫމާތުގެ ހަޒާނާ މުއްސަނދިކޮށް، އަދި ކޮބައިތޯ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވާހަކަދެއްކުންތެރިކަމުގެ ހުނަރުވެސް ކުރިއަރުވާދޭ. އާދެ، ހަމަ ޔަގީނުންވެސް އަޅުގަނޑު ފަދައިން އަތޮޅުތެރެއިން މާލެއަށް ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގައި އަންނަ ދަރިވަރުން އުފުލަންޖެހޭ ތަކްލީފްތަކާ، ކުރިމަތިލާ ގޮންޖެހުންތަކާ، ކުރަންޖެހޭ ހަރަދުތަކަކީ މިއަދު މި މާލަމުގައި ތިބި ގިނަ ބޭބޭފުޅުންނަށް ތަސައްވަރު ކުރެވޭނެ ކަމެއްވެސް ނޫން. އަޅުގަނޑުމެންގެ ސްކޫލްގެ އެތައް ދުވަހެއްގެ ކިޔެވުން ގުރުބާންކޮށްފަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މައިންބަފައިންގެ ޖީބުން އެތައް ފައިސާއެއް ހަރަދުކޮށްފަ، އަޅުގަނޑުމެން މާލެއަށް މި އަންނަނީ، ވާހަކަދެއްކުމުގަ ބައިވެރިވެ މި އަންނަނީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތުގަ މި ދިވެހި ބަހަށް އޮތް ލޯތްބެއްގެ، އޮތް ޝައުގެއްގެ ބޮޑުކަމުން. އެހެންކަމުން، މިފަދަ މުބާރާތްތަކަށް، މިފަދަ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތްތަކަށް އައްޑޫ އަތޮޅު އަދި އެހެނިހެން އަތޮޅުތަކުން ވެސް މާލެއަށް އަންނަ ދަރިވަރުންނަށް ދައުލަތުން އިނާޔަތެއް ފޯރުކޮށްދެވިއްޖެނަމަ، ހަމަ ޔަގީނުން ވެސް އެއީ ޤައުމިއްޔަތުގެ ފުރާނަ ކަމުގައިވާ ދިވެހި ބަސް ދިރުވާ އާލާކުރުމަށްޓަކާ ކުރެވިގެންދާނެ ވަރަށް ވެސް ފުރިހަމަ މަސައްކަތެއްކަން ކަށަވަރު. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު މުސްތަޤްބަލަށް ކުރާ އެންމެ ފޮނި އެއް އުއްމީދަކީ، ދައުލަތުން އަޅުގަނޑުމެން ފަދައިން ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތަށް މާލެއަށް އަންނަ ދަރިވަރުންނަށް އިނާޔަތެއް ދިނުން. އާދެ، ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީން އިންތިޒާމް ކުރާ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މި ޤައުމުގަ ކުޅަދާނަ މޮޅު ވާހަކަދެއްކުންތެރިން އުފެދިގެންދޭ. އަޒުމް ވަރުގަދަ، ހިތްވަރުގަދަ، އަމިއްލަ ނަފްސަށް އިތުބާރު ކުރާ ވާހަކަދެއްކުންތެރިންތައް އުފެދިގެންދޭ. އަދި ހަމައެއާއެކު ޤައުމިއްޔަތު ދިރުވާ އާލާކުރެވި، ދިވެހި ބަހަށް އޮތް ލޯބި އިތުރުވެގެން ދާކަން ވެސް ކަށަވަރު. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުގެ ދުޢާއަކީ މިއަދު މި، އަޅުގަނޑުގެ ދުޢާއަކީ ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީން ކުރާ މި މަސައްކަތް ދެމެހެއްޓެނިވި މަސައްކަތެއް ގޮތުގަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލެއްވުން. ދަންނަވަންތޯ؟ މި މުބާރާތަކީ ހަމައެކަނި 37 ވަނަ ޤައުމީ ވާހަކަދެއްކުމުގެ މުބާރާތުގެ ނަތީޖާ ފާޅުކުރުމަށް ބޭއްވޭ ރަސްމިއްޔާތެއް ނޫން. މި ރަސްމިއްޔާތަކީ މާދަރީ ބަހުގެ ދުވަސް ވެސް ފާހަގަކުރުމަށް ބޭއްވޭ ރަސްމިއްޔާތެއް. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުގެ ވާހަކަ ކުރުކޮށްލާނީ އަޅުގަނޑުގެ މާދަރީ ބަހުން ތިޔަބޭފުޅުންގެ އިޒުނައާއެކު އެއްޗެއް ދަންނަވާލުމަށްފަހު. ހަމަ ޔަގީނުންވެސް މަގޭ މާދަރީ ބަހަކީ އައްޑޫ ބަހުރުވަ. އައްޑޫ ބަހުރުވައަކީއަސް މިކޯ ނެތުމުގެ ބިރި ހީވެފައި އޮތް ބަހަކާ ބުނިޔަސް ދޮގަކަށް ނިވޭ. ހަމަ ޔަގީނުންވެސް އައްޑޫއަށް އުފަން، އައްޑޫއަށް ނިސްބަތްވެ އެއްވިޔަސް ދަރިއަކާ ބޭން ނިވޭހެ އަފިރިންގެ މި އައްޑޫ ބަހުރުވަ ދުނިޔެއިން ގެއްލެމުން އެ މާދަރީ ބަހުގެ ލިސްޓާ ހިމެނޭކަން. އެކަމަކީއަސް މިކޯ އައްޑޫ މުޖްތަމަޢުތަކުން އަފިންނަށް ފެނިގެން އެ އެންމެ ހިތާމަވެރި އެއް މަންޒަރަކީ މި އައްޑޫ ބަހުރުވަ ނެތެމުން އެ ކަމުގެ އަލާމާތްތައް. އެހެން ބަލާކަލަކީ، މިކޯގެ އައްޑޫ ކޫދަކާ ނިޔަގެހޭ އެންތަށާ ނުފޭ އަތަރާ ކެނޑުމާ ބެނެލީފޭ އެބުނަނީ ކިޔަން ކާކަމަސް ނިޔަގެހޭ. އަފިރިންގެ މުޖްތަމަޢުތަކުން މިކަހަލޭ ކަންތަތި ފެނޭ ހެދީ، އައްޑޫ މުޖްތަމަޢުތަކުން މިކަހަލޭ ކަންތަތި ފެނޭ ހެދީ، މަ ދިވެހިބަހުގެ އެކަޑަމީއަށް ކެރާ އިލްތިމާސަކީ، ރަސްމީ ދިވެހި ބަސް ހިމާޔަތްކޮށް ކުރިއަރުވާ މަސައްކަތް ކެރާ ފަދައިން އަފިރިންގެ މި އައްޑޫ ބަހުރުވަސް އަދި އަވަށްޓެރި ފުވައްމުލަކު ބަހުރުވައާއި ހުވަދޫ ބަހުރުވަސް ހިމާޔަތް ކެރާ އަދި ކުރިއަރުވާ މަސައްކަތް ކޮށްދިނުމަށް. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު.